Eh ouais. Bah, i a Tiot Jules, i est, j' sais pas, mais i est maboule, ou bin ch'est un sache, j' sais pas commint, mais toudis est-i, l' semaine passée, i lave s' quemiche, et pis i dit, bah, tiens, j' vas l' mette séquer dins ch' gardin pindant l' nuit, comme i fait caud, d'main matin, j' pourrai l' armette. Donc, i met s' quemiche dins ch' gardin, l' lind'main matin, i r'vient, pus d' quemiche. Oh, i dit, pus d' quemiche. Oh, i dit, mon Diu, mon Diu, mon Diu. Oh, merci, min Diu, merci, merci, min Diu. Ch'est pas mal cha, i dit, mais t'es pas mal, non ? Te r'mercies l' bon Diu qu'in t'a volé t' quemiche ? Bah, i dit, ouais, i dit, j'aros pu ête d'dins quand in l'a volée. Travailler, c'est pas facile, hein. C'est pas facile de travailler. C'est fatigant de travailler, hein. C'est tellement fatigant, moi, des fois, bah, j'ai envie d'être vieux, hein. Non, mais parce qu'ils sont bien, ces vieux, hein. Les vieux, ils sont bien, hein. On est bon pour eux. Eh, on leur laisse même, la plupart du temps, on les laisse même pas finir leur ouvrage. On les intermissionne, on les interruptionne, on les retraite fermée, on leur donne leur appréhension de vieillesse, et ils sont en vacances. Oh ouais, ils sont bien chanceux. Oh ouais, puis ils ont de l' chance, hein. Parce que comme ils ont fini de grandir, ils ont pas besoin de manger tant tellement beaucoup, hein. Alors, de temps en temps, ils se croquevillent un petit biscuit, ou alors ils se ratartinent du pain avec du beurre d'arrache-pied. Oh ouais, ils sont vraiment bien, hein, les vieux.